สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขูสุคนเนาะครับ พี่น้องมื้อนี้พามาเก็บอันผักไปกินกับป่นเนาะครับ สิได้ผักหยังแหน่ ผักไส่บ่ ผักไส่มีหน่วยบ่นอ มีหน่วยบ่นอครับ สิมีหน่วยบ่ครับนี่ มันกำลังหน่วยหน่อยๆ ก็มีครับนี่เนาะ ก็นี่หน่วยหนึ่งใหญ่เติบแล้วนี่ครับ อันนี้เก็บได้เนาะครับนี่ นี่ในละแก่แล้วก็สิบ่แซ่บเด้อพี่น้อง มันแข็งโพดเนาะนี่ หน่วยหนึ่ง เก็บไปกินกับป่น กินกับตำบักหุ่งก็ได้เด้อครับนี่ นี่พี่หน่วยหนึ่งครับพี่ นี่พี่หน่วยหนึ่ง ต้องเบิ่งเนาะครับ มันเสี่ยงอยู่เด้ หาบ่พ้อ โอ้ พี่ครับหน่วยหนึ่ง หลายหน่วยอยู่พี่ ผู้ใดมักบ่น้อ เก็บไปสู่เพื่อนบ้านกินนำเนาะครับเนาะ โอ้ บักหมากกระทกรกแม่พี่ เคี้ยวว่าซั่น เดี๋ยวไปหาทางพุ้นบ้างครับ มันมีบ่ เอ๊ะ ไปเบิ่งครับพี่ หน่วยหนึ่งอยู่ข้างเทิงๆ พี่ นี่หน่วยหนึ่งครับ พอดีเลยหน่วยนี้ พอดีครับ พอดีครับ เอามา มีจักหน่วย มีจักหน่วยน้อ มีหน่วยเดียว อ๋อ มีหน่วยเดียวครับ หน่วยเดียวอีหลี ไปครับ มาเบิ่งทางพี่ครับพี่ หน่วยหนึ่งข้างเทิงพี่ เริ่มสิใหญ่ กินบ่ทันเด้นี่ คันแก่แล้วก็กินบ่แซ่บเด้อครับ นี่เริ่มแก่แล้วเด้อพี่น้องนี่ เนาะ นี่ ออกดอก หน่วยออกดอกก็มีครับพี่ หน่วยใหญ่ หลายหน่วยแล้ว กินบ่ทันเลยนี่ พี่ๆ ครับ หน่วยหนึ่ง เก็บไปให้น้องข้างบ้านเพิ่นนำเนาะ เพิ่นกินบ่ แต่ก็เพิ่นก็มักอยู่เด้ครับนี่เนาะ เก็บไปให้น้องติ๊กกินนำก่อนครับ เนาะ รออีกก่อนครับ เผื่อมีอีกเนาะ เพิ่น หน่วยน้อยๆ ขอรอกินแลก็มีหลายพี่น้องเอ้ย พี่ พี่เบิ่งบัดนี้ ได้บ่ มีอยู่หน่วยหนึ่งพอดีนี่ หน่วยนี้พอดีครับพี่น้องนี่ หน่วยนี้พอดี นี่ล่ะ ส่ำนี้กินแซ่บ คันใหญ่กว่านี้แก่โพด กินบ่แซ่บเลยเด้ เนาะ โอ้ย ตำบักหุ่งกินนำเด้บัดนี้เนาะ กะเว็นนี่ โอ้ย กินกับตำบักหุ่ง ตำหลายๆ เนาะ แล้วก็กินหลายๆ คนเนาะครับ เบิ่งหน่วยนี้แหม คือ มันขอเลาะแค่แหล่แท้พี่น้องพี่ แต่ห่างเนาะ ออเตาะแอะแตะอยู่พี่ เบิ่งหน่วยนี้พี่น้องเอ้ย พี่เห็นบ่ หน่วยนี้แก่เด้อครับพี่น้อง ใหญ่แล้วนี่ เห็นบ่นี่ นี่เห็นบ่ นี่บ่เอาดอก เอาไว้ให้เพิ่นสุกซะเนาะ กินบ่ได้แล้วนี่ หน่วยนี้ หรือว่าเอาไว้จะต้ม พี่น้องเพิ่นพากันต้มใส่เนาะ ปีที่แล้วแหม ปลูกไว้นี่ เพิ่นพากันต้มใส่อัน เอาหมูยัดใส่แหม เฮ็ดคือจั่งมะระอันที่เป็นมะระจีนแหมครับ ก็แซ่บไปอีกแบบหนึ่งเด้อครับพี่น้อง นี่ หน่วยจั่งซี้พอดี นี่ กินส่ำนี้พอดีแซ่บนะครับ นี่กำลังน้อยอยู่ เอาไว้อีกจักหน่อย ก็เสี่ยงตาคนเด้พี่น้อง เบิ่ง หางที่เฮาหาบ่พ้อ จนว่าใหญ่แก่เบิดเนาะครับเนาะ ไป เฮาไปต่อ มันมีอีกบ่บัดนี้ครับ เบิ่งพี่น้อง เฮามีบักถั่วนำเด้ครับ บักถั่วฝักยาวเนาะ มันกำลังกินได้แล้วเดี๋ยวนี้ กินได้แล้ว แล้วก็เก็บ นี่ล่ะ คือเขาว่า เขาเจ้าว่าอัน บิดๆ เอานะครับ มันสิแบบ หน่วยมันสิออกหลายจั่งซี้แหมครับ มันสิออกใหม่อีก เขาว่าดอกเนาะครับ จักแม่นอีหลีบ่บุ ปลูกหยังก็พอได้กินเด้อพี่น้อง อันช่วงอันนี้เป็นหน้าฝนเนาะ ไม้ค้างที่ขึ้นค้างนี่ สิได้กินดีอยู่ บักถั่วปีที่แล้วก็ดกดก ได้ขายพร้อมเด้อพี่น้อง ปีนี้กำลังสิปลูกอีกแถวนะครับ กำลังเป็นดอกอยู่ก็มี นี่เฮาก็เอาไปกินกับป่น เดี๋ยว จงไว้ก็สิฟาวเด้พี่น้อง ฟาวก็สิกินบ่แซ่บเนาะ มันสิแก่ก่อน เนาะ พอตำได้อยู่เด้พี่น้อง หลายหน่วยเติบอยู่เด้ครับ นี่ กินส่ำนี้ละพอดี อันนี้ก็นี่แล้วมันก็สิฟ้าว นี่ มีมด มีแมง มีบ้ง มีเพลี้ยลงเด้พี่น้อง แบบธรรมชาติเนาะ บ่ได้ฉีดยาเด้อครับนี่ นี่ เพิ่นก็สิออกงองๆ แหง่งๆ แหน่เด้พี่น้อง แนวเฮาบ่ได้ใส่สารเนาะ บางที หน่วยหนึ่ง โอ้ กำลังออกดอกหลายเด้อพี่น้อง พี้หลาย พี้ดอก พี้ดอกหลายเลยเนาะ เริ่มทยอยออกมาเรื่อยๆ อันนี้เฮากินกับป่นเนาะ นี่หน่วยหนึ่งอยู่ข้างล่างพี้ เบิ่งเพลี้ยเด้อพี่น้อง เพลี้ยลง เห็นบ่ มด มดเพลี้ย นี่ครับ นี่ เห็นบ่ บ่งบอกว่ามีความเป็นปลอดสารเนาะ โอเค คันตำก็พอได้ตำได้นี่ สักหน่อย ส่ำนี่ก็พอตำเลยครับพี่น้อง หรือว่าเฮาสิตำบักถั่วดี เมนูมื้อกะเว็นเฮานี่ เนาะ เบิ่ง บ้งแมงลงแล้ว ลงแล้วพี่น้อง ส่ำนี้ล่ะ บ่ทันใหญ่ก็มีเนาะ ไป เฮาไปหาอัน ผักใส่ต่อบัดนี้ เขายายมันบอกว่า เขาเจ้าสิขอซื้อติยาย นี่ 10 บาทติ หน่วยมันแก่แล้วนี่มั้ง หน่วยมันบ่ได้ ก็สิเล็มๆ เอาพี่น้อง พอสิได้อยู่ แต่ว่าหน่วยนี่ หน่วยน้อยๆ หลายอยู่ แต่บ่ทันใหญ่ บ่ทันเนาะ บางคน หน่วยมีแต่หน่วยน้อยครับ นี่ครับ หน่วยบ่ใหญ่ มันสิอ่อนโพด มันกำลังเป็น ออดตอแอดแตะอยู่ ทางพี้พี่น้อง จังสิมีอยู่หน่วยหนึ่งเนาะ เห็นบ่ครับนี่ นี่หน่วยหนึ่ง อันนี้ก็ถือว่าใหญ่โพดเด้ครับนี่ แต่ว่าจับอยู่กะบ่ทันได้แก่ปานใด พี่น้องเบิ่งบักบวบเหลี่ยม บวบเหลี่ยมก็หลายเด้ บักเหลี่ยม บักงูเหี่ยวนี่ โอ้ย หน่วยหนึ่ง หน่วยน้อยโพดเนาะครับนี่ พอดีบ่นี่ อ่อนไปบ่ เอาโลดละเนาะครับนี่ โอเคแล้วล่ะ หน่วยพอคำนี่แหม กำลังแซ่บเลย พอคำ โอเค โอ้ กำลังสิจ่อหน่วยหลายเลยครับนี่ บักบวบเหลี่ยม เนาะ ส่วนแฮงดอกขี้หล่นเนาะครับ ครับพี่น้อง มาเบิ่งอัน บักงูเหี่ยว บักงูเหี่ยว มาเบิ่งงูเหี่ยวแหม งูเหี่ยวกับบวบเหลี่ยมอยู่นำกัน กำลังออกดอก มายุ่มมาหย่อยเลยครับพี้ เดี๋ยวจักหน่อยก็ดกเด้นี่ ช่วงนี้หน้าฝนเนาะ ไม้อัน ไม้ที่ออกเป็นเคือขึ้นค้างจังซี้ มันสิงามนี่ กำลังจ่อหน่วย เห็นบ่ครับ ครับพี่น้อง อันนี้ก็เก็บได้ น่าสิพอ อัน พอบ่ครับนี่ 10 บาทบ่ครับนี่ โอ้ย หล่นเนาะครับพี่น้อง หล่น พอบ่ 10 บาท 10 บาทหรือ 20 บาทได้บ่ครับนี่ เนาะ เขาเจ้ามาขอซื้อเนาะครับ ยายจอย เออ ว่าสิเก็บไว้กินเองนะครับ มันบ่ทันออกหลายพี่น้อง มันกำลังหน่วยน้อยๆ เอาต่อไอ้แตงเทียก็บ่ติด เห็นบ่นี่ อันนี้บ่ติดเด้อครับ นี่ หน่วยน้อย ๆ เนาะ โอ้ย ยุงก็หลายพี่น้อง ยุงหลายแฮง พี้ หน่วยนี้ หน่วย ดอกกำลังจ่อก็มี แล้วก็หน่วยกำลังจ่อ บ่ทันเริ่มหลายปานใดเนาะครับพี่น้อง พอได้กิน แต่ถามว่ายามที่แบบว่าออกนี่ออกพร้อมกันพึ่บเลย กินบ่ทันพุ้นล่ะเนาะครับ ได้ประมาณนี้เนาะครับพี่น้อง เออ นี่ก็ได้บักถั่วไป ไปแกล้มนำเนาะครับพี่น้อง จั่งใดก็คลิปนี้ก็ฝากรับชม ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่เด้อครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ